Bol wei mơ̆ng tơdrong tơdah 'măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Hơdai hăm dôm kơ tơdrong hiôk chơt, tơdrong ơh sơngon păng hiong răm jơ̆ tơdrong ưh kơ đei bu gơh weh wer đơ̆ng chăl arih. Dah tôm tơdrong tơproh 'lơ̆ng, chơt hiôk nhen thoi jơ̆ tơdrong hmă đĕch. Mă lei dah tơdrong ưh kơ thoi bơ̆n wă đei truh, pŭ iŏk đei anat dêh, tơma kiơ khan wă chơt hiôk. Mă lei dah băt lăng tôm tơdrong hăm măt đơ̆ng đon lui, lu bơ̆n 'nao wă 'bôh băt 'Bok Kei-Dei oei pơgơ̆r păng đei tơdrong kơnhăm kơ rim tơdrong ơh sơngon đơ̆ng bơ̆n. Thoi noh, kơplah 'bôh băt tơdrong 'nâu, lu bơ̆n kăl kơ tơ'bôh jơhngơ̆m thoi yơ kơplah tơ'bơ̆p hăm tơdrong ưh kơ thoi bơ̆n wă? Năr 'nâu, năr 28, khei 2, sơnăm 2026. Tơdrong tơdah 'măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Mika Campbell, kơ̆l 'bai: Chơt hiôk lăm tơdrong ưh kơ thoi bơ̆n wă. Ơ lu 'nhŏng oh inh, mă iĕm đei tơdrong gleh kiơ truh kơ iĕm, iĕm athei hiôk đĕch hŏ. Yakơ chăl 1 trong 2. Kơplah inh 21 sơnăm, minh tơdrong kơnê̆ ơh sơngon đei truh, pơm kơ tôm tơdrong lăm chăl arih inh tơplih. Tơdrong kơnê̆ đei truh tơ minh chơnang hlŭng jrŭ dang 2 met dăr kơ hnam mŏ inh. Kơplah noh, klo inh oei yua minh tơmam pơgang wă kơ huay kơ hngăt tơ hnam ala. Blŭ thar, kơmăy tơnhĕt đei pơih, pơm kơ pơgang ŭnh sa khơ̆ng păng đei đôh. Tuch luch, jơ̆ klo inh đei pơtŏk jrŭ dêh. Lăm hnam pơgang, inh ưh kơ băt wă pơm thoi yơ, lăng sư pŭ iŏk dôm tơdrong jĭ jăn krưp lăm 8 năr adrol kơ lôch. Kơplah noh, inh oei 'lơ̆p dêh, 'nao jơ̆ minh 'nu bơngai mĕ, na đei klo hiong. Inh ưh kơ băt kơdih kăl kơ pơm kiơ wă hlôi kơ tơdrong truh 'nâu. Lăm dôm kơ năr đơ̆ng rŏng noh, inh năm chă truh tơ nơ̆r Kră Yang wă chơ chă nơ̆r tơl tơwih. Mă lei, kơplah đŏk Yakơ chăl 1 trong 2 truh trong 4, jơhngơ̆m inh mơn 'bôh ưh kơ hiôk. Tôm kơ trong nơ̆r 'Bok Kei-Dei noh pơma khan: Ơ lu 'nhŏng oh inh, mă iĕm đei tơdrong gleh kiơ truh kơ iĕm, iĕm athei hiôk đĕch hŏ, yua kơ iĕm băt bơih, tơ̆ng bơ̆n đei lơ tơdrong gleh, tơdrong gleh noh wă pơlong lăng tơdrong lui bơ̆n. Kư̆m bưh mơ̆n, wă kơ bơ̆n lui kơjăp. Păng bơ̆n athei adrin lui kơjăp khŏm khŏm, wă kơ bơ̆n jing bơngai tơpăt, huay kơ 'bah tơdrong kiơ. Đang kơ đŏk dôm kơ trong 'nâu, inh jet kơdih: Hiôk chơt 'bơ̆t yơ kơplah inh mơ̆t lăm anih kơ̆p kŭ, păng ưh pă đei 'bôh kơnăl kơ klo inh bơih? Akar sư ŭnh sa, kơ̆l đei rơka jĭ trăp, ti sư ưh pă tôm bơih, yua kơ pơtŏk, jĭ jăn dĭng truh ưh pă gơh pơpơ̆. Trŏ jơ̆ nơ̆r Kră Yang pơma khan, lu bơ̆n gô đei tơ'bơ̆p hăm dôm tơdrong pơlong lăng. Mă lei, tơdrong 'nâu nhen thoi hloh hăm jơhngơ̆m inh. Đei kơ dôm tơdrong ơh sơngon thoi hiong bơngai lăm hnam dơnŏ, rŏ lăng đĭ chăl arih wă pơklaih. Mă lei, tơdrong trŏ kơ chơt hiôk jơ̆ lăm đĭ trong yak năm 'noh, kon bơngai oei gơh chă 'bôh dơ̆ng tơdrong hiôk chơt, păng ưh kơ kăl arih ling lang lăm tơdrong ơh sơngon. Kiơ̆ kơ jơ năr, inh rai 'bôh băt khan Kră Yang gơh yua iŏk tơdrong ơh sơngon 'nâu wă 'bơ̆ hơmet chăl arih inh, ăn kơ inh gơh lui kơjăp khŏm khŏm tơpăt huay kơ 'bah tơdrong kiơ thoi nơ̆r Yakơ pơma. Ưh kơ đei khan ƀok Yakơ thar pơma mă đei tơdrong gleh kiơ truh kơ iĕm, iĕm athei hiôk đĕch hŏ. Bơngai đŏk kơ thơ Yakơ jơ̆ dôm lu bơngai lui Juđê arih jơ̆p anih đei tơƀơ̆p hăm tơdrong đe rôp phak, pơchăm, đe pơm kơnê̆, kơƀah, đe pơrăm tôm tơdrong. Mă pơm kơ ƀok Yakơ pơma khan lu sư đei pŭ iŏk tơdrong gleh truh. Noh jơ̆ dôm kơ tơdrong gleh truh đunh nhen thoi hloh kơ jơhngơ̆m kon bơngai bơ̆n kĕ pŭ iŏk. Mă lei sư đei pơlung lu sư athei pŭ iŏk păng adrin chơt hiôk. Na athei lu sư kăl kơ lăng dôm kơ tơdrong đei yua kơplah yak hlôi kơ tơdrong pơlong lăng. Noh jơ̆ lu sư gô đei jing bơngai tơpăt huay kơƀah tơdrong kiơ. Trŏ thoi noh, trŏ kơ dôm tơdrong 'nâu jơ̆ tơm tơdrong pơm kơ lu bơ̆n gơh hiôk chơt lăm tơdrong ưh kơ thoi bơ̆n wă. Adrol kơ tơdrong kơnê̆ noh đei truh, chăl arih inh nhen thoi tơproh 'lơ̆ng. Đơ̆ng rŏng kơ iŏk ŭnh om, măr nhi đei minh 'nu kon drŏ nglo. Inh ngeh kơ chăl arih inh oei yak trŏ hăm dôm tơdrong kiơ đei proh hơmet. Mă lei inh ƀôh băt tơdrong proh hơmet đơ̆ng inh ưh kơ trŏ layơ kư̆m jơ̆ tơdrong proh hơmet đơ̆ng Kră Yang. Kră Yang khan: Đon tơchĕng Inh phara kơ đon tơchĕng lu iĕm, trong lu iĕm phara kơ trong Inh. Plĕnh kơjung hloh kơ teh dang yơ, na trong Inh kơjung hloh kơ trong lu iĕm, păng đon tơchĕng Inh kơjung hloh kơ đon tơchĕng lu iĕm kư̆m dang noh. Êsai chăl 55 trong 8 păng trong 9. Tơpă inh lăp gơh hlôh dôm kơ trong nơ̆r Ƀok Kei-Dei 'nâu lăm măng klo inh lôch. Lăm dôm kơ năr ơh sơngon noh, inh ơh sơngon dêh. Inh blĕk păng mơn đei lăm jơhngơ̆m thoi đei kơdih Ƀok Kei-Dei mă inh 'mêm đei achăng. Dĭng truh kơ minh măng, kơplah ưh pă kĕ pŭ iŏk bơih, inh thar nhơ̆m păng krao apinh Kră Yang. Inh jet Sư: Kră Yang ơi, yua kơ liơ đei ăn tơdrong 'nâu truh hăm kon? Mă khan ưh kơ gơh lăng ƀôh dah pel ƀơm truh tơ Sư, mă lei inh đei mơn hơdăl tơdrong oei hơdai đơ̆ng Sư. Inh đei tơƀlŏk nơ̆r Sư lăm Hơri So 139 trong 7 păng 8: Inh năm tơ yơ gơh weh ataih đơ̆ng Yang Bơhngol Ih? Inh wă klĕnh tơ yơ gơh hlơp đơ̆ng muh măt Ih? Dah inh tŏk tơ plĕnh, Ih oei tơ noh, mă inh jur ƀĭch lăm dêh hơtâu to, Ih kư̆m tơ noh. Kră Yang tơpă ưh kơ đei achăng inh. Păng tơdrong pơklaih pơtơm blŭng a đơ̆ng doh, kơplah inh ăn kơ Kră Yang chông anhăk inh yak hlôi kơ dôm jơ phŭt ơh sơngon. Dĭng truh kơplah inh hlôi mơn đei tơdrong mơnat ăn đĕch rơkah rơkai đơ̆ng Sư. 'Net 'net, chăl arih inh 'nao plơ̆ng hloh kơplah inh kơnhăm lăm nơ̆r pơkă đơ̆ng Kră Yang, tơplih yua kơ đơ̆ng lăm tơdrong arih. Tơdrong ơh sơngon athei inh kăl kơ rơih iŏk: dah ăn kơ sư pơrăm inh, dah jơ̆ rơih iŏk lui gơnang kơ Ƀok Kei-Dei păng pơtrơp arih, păng inh đei rơih lui gơnang kơ Sư. Rôm chăl 8 trong 28 tơƀlŏk kơ inh khan: Bơ̆n ƀôh bơngai bu mă 'mêm kơ Ƀok Kei-Dei, bơngai noh Ƀok Kei-Dei rơih iŏk lui kơ Sư. Lu bơngai thoi noh bơih, mă sư tơƀơ̆p tơdrong kiơ, bơ̆n băt kơ Ƀok Kei-Dei ăn kơ sư hiôk ngăl. Inh lui kơ Ƀok Kei-Dei oei yua iŏk tôm tơdrong wă pơm đei yua kơ chăl arih inh. Mă khan kơplah tôm tơdrong ưh kơ 'lơ̆ng, Kră Yang pơma Sư 'mêm kơ inh, păng ưh kơ đei tơdrong kiơ gơh pơgăn inh đơ̆ng tơdrong 'mêm Sư. Păng inh rơih lui lăm tơdrong 'noh. Ƀok Pôl đei pơma khan: Na dang ei inh băt tơpă bơih, Mă đei tơdrong kiơ kiơ truh kơ bơ̆n, 'Bok Kei-Dei Sư oei 'mêm kơ bơ̆n hơnơ̆ng đĕch, yua kơ bơ̆n băt kơ Kră Yang bơ̆n Yêsu Krist 'mêm kơ bơ̆n, tơgŭm bơ̆n lăm tôm tơdrong, mă bơ̆n lôch, mă bơ̆n oei arih, 'Bok Kei-Dei Sư 'mêm kơ bơ̆n ling lang tơpă. Na mă linh jang, mă yang kơnê̆, mă yang kiơ wă tơgar iŏk bơ̆n đơ̆ng 'Bok Kei-Dei 'mêm kơ bơ̆n ưh kơ kĕ ôh. Mă tơdrong truh kơ bơ̆n kơnh pơgê, dah layơ Sư ưh kơ lê̆ ôh. Sư wei lăng lu bơ̆n tơpă, mă 'bok kiơ tơ kơpal plĕnh, dah tơ ala teh âu, mă hăm tơdrong kiơ kiơ wă pơrơ̆ng tơgar iŏk bơ̆n đơ̆ng tơdrong 'Bok Kei-Dei 'mêm, lu noh ưh kơ kĕ 'mơ̆i. Rôm chăl 8, trong 38 păng 39. Inh ưh kơ pơma gah tơdrong 'mêm đơ̆ng Sư kiơ̆ kơ tơdrong truh, mă đơ̆ng 'long pơglang, anih Yang Yêsu đei pŭ iŏk jĭ pơmat tat păng lôch yua kơ inh. Tơdrong ưh kơ thoi bơ̆n wă đei tơgŭm inh wơ̆ pran, pŭ iŏk păng kơjăp hloh kơ dôm tơdrong pơlong lăng tơ anăp. Lu bơ̆n lăp gơh chă 'bôh tơdrong hiôk chơt lăm tơdrong pơlong lăng kơplah lui kơ 'Bok Kei-Dei 'mêm mơnat kơ bơ̆n. Yua iŏk tôm tơdrong truh wă pơm đei yua kơ chăl arih bơ̆n. Tơplih lu bơ̆n wă kơ lei lăi thoi rup Kon Sư. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ 'Bă 'mêm mơnat, tŏk bŏk lăm dôm tơdrong pơlong lăng păng hiong răm, mă mưh lăp kon ưh kơ kĕ hlôh. Apinh tơgŭm kon năm tơ Ih, jơ̆ Tơ'ngla hlôh băt păng mơnat ăn hăm dôm tơdrong pơmat tat đơ̆ng kon. Apinh ăn kơ 'bar pah măt kon ưh kơ nhăm lăm tơdrong truh ưh kơ thoi kon wă. Mă lei, ling lang lui ngeh anih tơdrong 'mêm păng tơdrong pơgơ̆r đơ̆ng Ih. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, hăm lơ bơngai lăm lu bơ̆n, chăl arih tơpă pơmat tat, adrin tơpă, mưh lăp kơnê̆ dêh hăm trŏ ưh? Nơ̆r Kră Yang năr 'nâu pơlung kơ rim 'nu lu bơ̆n khan, mă khan tơdrong pơlong lăng gom lê̆ tăp dăr, lei tơdrong mơnat ăn đơ̆ng Kră Yang rai jing tôm mah, dah lu bơ̆n dan ăn tơdrong lui ngeh anih Kră Yang. Păng tơdrong gĭt kăl trŏ jơ̆ lu bơ̆n rơih iŏk kơ bơ̆n tơ'bôh jơhngơ̆m, đon tơchĕng, măt lăng, tơdrong pơm tơ'bôh lăm tơdrong ưh kơ thoi bơ̆n wă noh. Năr 'nâu, nơ̆r Kră Yang krao lu bơ̆n, đei tơdrong gleh kiơ truh tơ iĕm, iĕm athei hiôk đĕch hŏ. Năr 'nâu, lu bơ̆n gô chu kiơ̆ tơdrong mă nơ̆r Kră Yang pơtho ưh? Kơplah tơ'bơ̆p hăm tơdrong ưh kơ thoi bơ̆n wă, pơm thoi yơ wă kơ lu bơ̆n gơh hiôk chơt? Athei năm jê̆ 'Bok Kei-Dei păng pơyơ̆r ăn kơ Sư dôm tơdrong pơmat tat buăl oei tơ'bơ̆p. 'Nĕ kơ lăp jet buăl kăl kơ pơm kiơ lăm tơdrong truh noh. Mă lei, athei apinh 'Bok Kei-Dei gô pơm kiơ wă tơgŭm buăl. Păng athei rơih iŏk lui kơnang lăm 'Bok Kei-Dei hơdai nơ̆r đơ̆ng Sư. Trŏ tơdrong 'mêm păng mơnat ăn đĕch đơ̆ng Sư gô tơgŭm buăl yak năm hlôi kơ tơdrong truh ưh kơ thoi bơ̆n wă. Ăn kơ buăl tơdrong chang hơmĕng tơplih yua kơ ơh sơ'ngon. Păng tơdrong hiôk chơt tơplih yua kơ nhơ̆m hmoi. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma tơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.